Ngulu ga dasang kau lo ko do na bo, bro barma abang abo chingbo pangbo ka de ngulu ne. So ga, ngulu ga dasang ga, senggo genggo lo, nagung niting lo, pati rai lo, to mra to lo ra taka, malu mata ta baka bing ko ga bo, selam ngo, selam nga dum so ngo si, nagung to tambi ta lo, ngo to bi da bo ngo ga nyang ming Robin Taku, ngo Seppa Taku, Seppa ga so do na bo ngulu ga society TWS bin dena Taku Welfare Society. Oga ngulu Seppa so ga do na bo ten Seppa me ala mala bo lagi to mo Taku ga dia. Oga bo, ngo bare ga binta de bo si ngo, Toro film ga pakone. Dongli ga ari ari moko, dongli lingkon me go manam bitam tado. Toro film ga, dongli ga, ngulu ga goreng mo, ari dena, hai manam ngo bitam tado, sem manam ta ga to. Abo tala ngo ga binta de bo se, da, ngulu taking no taring yi. Taking taring ye belo damgar pana. Cherpo long ju Abo Tani ye pun terpek kala cherpo long ju tamang ne ne. Cherpo long ju tamang ne ne ye phang phang na. Taking lo taring ye. Taking taring ye belo taking taring ye ne. Kau wa mengpare kene taking taring ye ni om wa dang dio. Alo nafang tayang ne. Pabo tegang ne tengbu kha bo ne merep kena. Merep kena. Alam ridang ba aro ridang ba achi kena Abo Tani hopa Abo Tani bin na mo. Kau taking no taring ya. Mani no agu aring bongo ga nafang tayang ne pabo tegang ne mani no dengmu kha bo ne mutar da kena. Ding kena nalang na ya dang pena, nalang dang pena, na ya pena. O ding re ne, mre no re ne, kau taking no taring mani, pa kena ho chi kena. Ba abu no bo bin da kena bin ba na, ho ba no mo si tom pno sar ne si yo de kena bin na. Taking ta dama ku, taring ta dama, taking taring ye gyo ku. Agu gyo re ku, Abo Tani ho pa telo disi lam le po cha kena. Da, disi lam le po cha ngo kau taking no taring mani. Agu myodi la, agu isi la rap na kena re, agu ala agu la, agu ala do na kena re la. Bindo pa kuwa, tau chan disi lam la pana pa ma, disi ka chak chan do kuwa. Telo pa, rim sa chi ramo taso satam badan na telo ade tare myodi po ta kena tau, niting adin di chan do kuwa. O bi pa mo. Abo Tani yo, no ga kau taking no taring mani te, pui sikri deng te, pui siri deng te, baking tembo ga beli van me ga, agu te, doko te, dope kake. Dope kake bere ko. Dope ka bere ko. Dope ka bere ko. Dope ka bere ko, hopa. Telo ga. Eda, ba nang, baking tambo ka, pui se kisri duk, baking tambo beli feme agu. Desi lam lem pocha, Abo Tani pocha re ko, baking tambo lo, beli feme mani ga. Agu telo ba, Abo Tani, kau taking na trai ni na, desi lam lem pocha pakana. Pocha re ku telo, Abo Tani kichi re ku, ku ngo kau taking tai ngo ni, Abo Tani ke no ga, na mo pu pa ge bo, ba ge bo, ngo Tani ke ke ngam, tori so kong chi kajo ke ngo, no di si, ngi ge ne ke jo ka be nan. Telo ga Abo Tani ne, dengmu kya mo, marap ke na, taking dengmu, taring kya mo, marap ke na, abra par re ku. Opa, prap reku Abo Tani palang nasang ga satam ne kopa ku. Ai. Oga bimbo sabo ga satam ne kosu ku. Taking taring dengmu makana dapi daring betul reku. Oba na Abo Tani no, no Tani jaba ngo ga taking taring ga Abo ga Tani jaba na ke no. No, reto satam no kota ka. Reto satam no kota ka bere hopa ko taking taring nga abo sabi nga abo api ga bing le doku. Abo Tani, reto satam ne no ne kalo. Reto satam ne no ne kalo. No ni bo chi isi go chi ja kana, ra chi ja kana, ko taking ngo, ko taring ngo, reto satam ne no ye kana, ko ye kana, ke no dengmu kya mo makita. Bindo, o taking taring ni dengmu kya mo maki kana. O dengmu kya mo matang yo kamo, do satam ne dengmu matang yo kamo, kya mo atang yo kamo. Apo atang yo kamo, do satam ne, tarap satam ne. Matang yo kamo le ko hopa ko, e kana, ngo abo ja kana, Tani ja kana, mano ching pare he dang kya bo, ngolu ga toro film ga pare ne, nungsang bo chang re ne, ramdu ramo re ne, tarap ne, do tarap ne, aso ga, ngolu ga tarap ne, tarap no chang ga na me na, ho niting abo pa ko, ngolu ga tarap cham ne, chi point aking ngolu tarap cham ne, ramdu ramo nungsing mo chang gare, nang ke abo toro film pare dempong ngulu tarap rap ta sap ta ko si na. Bebo. Bebo, na orto satam ne ko to ta ngachi re ko temi ke ama mutang yamare ko hopa ko Abo Tani ne, ye bereng taking taring ye bing pakana. Abo Tani ya no ke. Ngo dongdam telo ra, ala dongdam telo film lo dongkem bone. Dongkom lo rane lo dongra nene. Ngo dengmu kya mo matare kena. Tem ngo dengmu kya mo mape kelo, ngo dengmu kya mo mape kelo. Tem mape kelo ho de ngo taking kam nge dri pake ka tai mera bai pake ka no bolo pui seki pui sede ram bolo no. Drjung chamra lo mrata ka. Drjung chamra lo mrata ka, taking tare ga ri danggo ga, kimo songgo bolo rulo tare kena, karak pigo lu tare kena keno bolo. Kei mrata ka ping. Safing ne bela kota kala Abo Tani ija ne kala, dong ka, ke bo bita kene bana. Bin kena stop ka sa sikene kala bolo i kena. Jadi yo am ga dang di ayo. Dongdam tela dongkem leku, dongko bolo dongra leku. Ai, he pa sraka ga bemre ne. Bangkem dana dongdam dongkem ko, dongkon dora chara ko bangkem ko. Telo ga dongkem leku ho pa ko, dongdam telo ga dongkem leku, film la dongkem bone. Rakon dora, rakon bolo ga, ya, dongkon bolo ga dongra lekene, rane lo, dongra nene. Bolo nyimi ga mintok lo, rari dangku, kimo dangku, bolo ga karak kui go, bolo apu songgo, bolo rukenda pukro, rulo kare kene, pui seki, pui sede, rulo re kene. Abo Tani ne, kalo ga saping ping ka kabo, Abo Tani te. Ni ga anya ne, kampung ga, ni ga anya ne, ni ga ayam ne. Desi lam ne po nga takalo, nyafanga fanga kau dari nga takalo. Kori tabyo nga takalo. Blo gachi yo kama ho papa Abo Tani bolo gachi ko yang gachi na kana. Ri da ru yo ku. Ai. O, ri ra ru yo ku. Culture ga ru dare ku, culture ne Abo Tani hana ga, kamyung tana patung ra kena ga, ena ne sang kau ga, Tani kau ga, ena ka bo karak ga de bo si, apo ri na bo karak ga de bo si, bebena si karak kapking. Bolo ga kamni, bolo ga o pako, bolo ga ada so ne, selunga na, ada ne, selunga tlo project ka de ga, abla ko si. Bebo ta ga tu, e gulu toro film pala ga selunga eda ka bo, no di isi gi mure ne gila ko. Bebo le kena so ga, lilong bo ga nandak, ja bo so ga, riri da si, taking riri da si, riri re kene bolo, lilong bo ga namdam lo, rulek pare kene bolo ga, lilong bo kongchin yo, bolo kongchin kene, si kei taking ga, kei taring ga, line, kei taking ga, kei taring ga, alo ga, riri da kene, ke sim desi lano kei taking ga, go kam gung danda kene, go ma banda kene, ke desi lano pochan de jubina, bolo desi lano pochan de kuwa, Abo Tani de, kei Tani ya pin kene, teso desi lano pochan de kuwa, kei Tani bina mo, mano ngo ga, gu ga da bo mano, dekta dechang karo kachang nya ngo kau kade. Mano do latua bina. Mere kene mo. Kei Tani yo ngo. Kei taking ga, kei taring ga. Kamngan tangan bakon ne ngo kongchang suwe kena ke. Kei taking ga ri dan ne kimo se ngo ri bae kena. Alo ge kena ke. Dire kene mo. Mano ngo ta mo. Mano taking ga ri dan ne. Ai, taking taring ga ri kimo dana, mano baja ban nang. Aro kamchi, pai bambu, logo jo mo, ngo donte, taro ga gego to so, ngo ga laching pata ga tingcha, laching pata tingpa, sebo dang bunga pata tingpa do, no ding mu kamo ne, makita. Bile ne bana kei Tani no, nibo nila, layong, nana mi bana kei Tani yo, ngo ga lilong bo ga chemdega, tamu tapang ga chemdega si, ngo do puna ka do pa ka sem ngo demi ka mo ban no ke tana bina ta kama Abo Tani nibo nila la ta kala aro kamchi ya talo kali, tonte taro ga gego talo. Laching pata tingpa do. Ho pa alo ga blo ga kei lilong bo ga demi ka mo machan na. Demi ka mo nine ni chenga. Nine ni kong ga sakong donli, nine ni cheng ga echeng donli, nine government ni se ga yasik donli, nine ni tabam donli, blo ga nine ni la talang donli. Dingmi ka bo makan na, so la cheng yel yang ablo ka, he si la cheng ada wo yang, wo yang ko si. O si bo lo mung dapin da ko so apa. He si be la donli si bang ko si. Abo na ga bo, o blo ga so la cheng ablak pare ka na so ga tamu tapang ga cham da ga ko ni ga blo ga, Abo, kei taking taring yi ga, suppose jesu tamu tapang ga raja ga cha da, apkan na, so tar bre ko, Abo Tani, blo tar bre ko, londo rido mo, so tar bre ko, ho. Nine ni chenga bina, kei Tani yo, nang mo kalo bin pana, so nang mi kamo manam ke. No ke, sina chongri la mingbo raji la dengmi kya mo la matla. No ne dung la na ki taka. Ai, do ki taka. O, bongkum la na ki taka. Sina chongri la, mingbo raji la, bongkum la, baya la, na ki taka, na pyo dare na. Hem do, hem na kana, na pyo bana ga bo, ngulu ga saki donli ne kalo lo ga, ngulu go darap go, go kalo lo no mo, ang tanang lo nyibo yu lo tarap nomo, ngulu nyo tema nama kalo lo dopyo pena, bebong kung maya, heda ka saki doni dopyo dena. Heda ka bo doro pa. Heda ka bo. Abo pa, oga bo dopyo pena hopa. Nine ni chinga, nine ni ala ni sega, nine ni ma tapun donli ya, sakon donli ya. Ayam gam doko ake chona ma ga po doko. Ke, kei Tani no, ngam hogo lesin lekang la biba bina. Abo Tani ne calling kana, kei Tani yo ngam ne ala sabing yapung lo biteka. Pro yapung, napung lo biteka be ya ku. Sabing yapung pro napung bina ngulu hena ka bo. Yapung yu, donli yu mure ne, donli yu mure ne, ngulu ga alo madana. Sabing yapung, sabing ala pung lu na mana dana. Oga, pro pung lu na mana dana. He ngulu mupyo na na. Bebo na, bebo he donli ga ba, blo, bebo pi klo. Oga bu, ngo ga tolin da bo si, manan de. Sebo bintam na, heda pe, heda mano, donli ya dopang lu klo lo ga, donli ne, nedung ne plan ne, ngulu darab ga ne, no mo pena, sebo ne pyo pena. Heda pe ngulu, ngo ga alo, ngulu wol ming mo la pe ngulu ga, Arunachal ga bangi no, ai, ngo binan tatek bo no, lilong bo ga na, gu bo ari mo bo gusam la bon donli ne nyo tare na. Ai. O, lilong bo ga nandam bo, ari mo bo, dosam tanam ke pain ne, ari mo bo gim bo no nyo tare na ga bo, mano ari ne rito. Ai. Ari ne rito, do tang ne, ari to. O, si pon ne ato bo guan de. Mego darak daro bo telo tang don agu bo telo, mano ga ato bo ga, sanggo ato bo ga ari ne, mano ayung bo, nodi depu mano isi ki chiching dia mano, rete sala mano ngom nang dana ga bo, si ada corona ponom pe mano so, adi semri, kolo ga, Abo Tani, seki Tani ga bolo ga, donli ga lilong bo ga, ala demi kya mo modo ga, ari bo rido bo, mano ari na ridna, mimbane, sempe ngulu ripi ki pakai, ho ga bo, mano laba ari ripa long, ato bo ga ari ne, sengga gengga teka so ngo ga barak sem ngo so ka bin teka ga ai. Ke.